Dingiral, duɗal coñce e taariindi. Le Dingiral, centre de formation littéraire et environnementale. Dingiral e maana mum garwaniijo ɗemɗiyankeewo ko boowal lakkitiingal ngal yimɓe mbaawata fottude ngam waɗde batuuji mumen walla kumte haajuuji men goɗɗi. Mawɓe e sukaaɓe fof ina pottita e dingiral e oon nokku ngam yeewtude ɗoon kala ko faati e ngoƴaaji mumen, ngoƴaaji renndo. E ngal heewi wonde kadi nokku ɗo mbeddaaji pottiti, so tawii ko hakkunde wuro, wiyee dingiral wuro, so tawii ngal heertorii ko leegal, ngal askitinee innde leegal ngal. Yeru, dingiral Jooki, dingiral Mbayla, dingiral Kaakaaɓe, dingiral Baabu, dingiral Siisiiɓe, dingiral Jaajaaɓe Sileymaani, dingiral Jeere, dingiral Jama. Ɗeeɗoo dingire keertanii ko wuro e nder gure Fuuta. Jeyaaɗo e maggo walla jannguɗo e maggo fof ina waawi anndude hol kanngo. Dingire limtaaɗe ɗoo ɗe fof e heewde, ko dingiral juma ɓuri wonde dingiral mawngal, daringal e laabi celi keewɗi. E ngal sowre dingiral wuro, to wuro fof waawi renndude e yoga e kewuuji keeriiɗi. E ngal tawee e gure fof, walla e gure Fuuta fof, kadi ko kañje fof njiidi loowdi ko waɗetee e maggal. Ɗo ina moƴƴa dartoɗen ɗo seeɗa, kolliten ko e nder dingiral gootal jama ɓurɗo mawnude e wuro ngo, ɗo darii ɗo, ko takko ɗoon kadi duɗal janngirgal aduna ngal ne takki. Caɗeele ngalaa e ngaal koddigal hakkunde nokkuuji ɗiɗi ɗii ponnooɗi woɗɗondirde, kono ngondi e dingiral gootal, hono juma ka e nokku ɗo fijetee ɗo. Mawɓe wonɓe to juma ɓe ndewino dingiral e heblo mumen arwaniiwo. Nde ɓe ƴeeŋnoo ngal, walla nde ɓe njoofni kala ko janngetenoo e maggal, ɓe naati e daawal kellifuya, ɓe ngonti calɗi jama, kono ɓe njejjitaani ko ɓe njanngunoo e maggal ko. Fuuta fof e heewde annduɓe rowrowɓe, ɗum meeɗaa siiceede, haɗeede haa e ñallaangal hannde. Mbele wonaa timmitondiral woni hakkunde dingiral e jama? Dingiral ko ɗo ɗemngal e pine men e aadaaji men njanngetee. Juma ko suudu rewirdu Alla, ko ma neɗɗo annda fina tawa mum, jannga deftere Alla nde, so helli faama rewa Alla, tawa hay huunde daɗaani ɗum e neɗɗaagal mum, hono no njaŋtorinoɗen ɗum dow ni. Ko ɗum waɗi ni, sabaabu kala ceerno mo njiiɗa ina waawi ɗemngal mum baawal beñal, ina humpitii pinal renndo mum, kadi ina anndi no Alla rewretee. Ma mbiya pinal e diine ko ko teppondiraa seertaani, ko kañum renndi e tafngo neɗɗo o, gila ina famɗi, mawna, mawnida heen. So mawɓe ngasnii juulde njalta, ndaroo dingiral jama, njeewta e ngoɗelaaji nguurndam mumen. Dingiral ina nootee batuuji jamma, walla haajuuji denndaaɗi e wuro e keeriiɗi, haa e pottitte mawɗe ko wayno kihiiɗeeji juulɗeeli, cente cente, pelle pelle, pottita e majje ngam mawninde ñalngu weltaare ngu. Ɗum ko gannditirgol ɗemɗiyankeewol e werto leydiwol ngol ngaarnuɗen e dingiral. So goonga, ina waɗi ɓurɓe jeyde dingiral e heeroraade ɗum, sabu wonde ngal nokku pijirɗo, jeewtirɗo, janngirɗo. Sukaaɓe ina paggoo e dingiral ko heewi ko jiidaa tan e coftal ɓallingal, hono sippirooji e pijirlooji ɗi rewɓe ɓe sukaaɓe ɓe cuwaa yuntude, naatde hoɗande peŋatnoo, ina njima yilliiji mumen, fedde mumen worde walla gooto e yontaaɓe e ndeen fedde. Ndiin jimri ko ɓenndundi, mbelndi, njaadundi e duƴƴal, kelle e kuljinaali e ngamri ɗoftiindi duƴƴal konngoowo o. Ko huunde welnde haa ko foti alaa. Ko ɓuri heewde e loowdi mayri ko gilli. Ko kamɓe kadi ngoni arooɓe caata kelle, njima, ñarsina waali wuro en, so ngaraama saro, ɓe manta mbiruuji wuro, ɓe pukka martaba mbiruuji garɗi saro, ɓe mbiya, Alla ne waawi koɗo sakkoo waali fawoo dow, walla ɓe pukka coftal ɓalli mbiruuji garɗi sippireede, ɓe mbiya, Wooroo ndu reedu, ellee moɗɗo ñale.